بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай сурат дӀадолалуча хана доьшуш дола элпаш, хьалхара дӀадолалуш доьшуш дола элпаш, сурат Шура тӀа кхаьчча вай элпаш дешарехь, тӀаккха кхузигахь метта дӀадолалуш хӀара элпаш ду. Хьа-мим боху хӀара вай хьалха дӀадолалуча сурат ГӀафир, Фуссилат, оцу тӀехь дийшар, сурат ГӀафир тӀехь дийшар вай хӀара муха доьшу. ТӀаккха тӀейогӀучу сураташка хьа дукха меттехь догӀу иза. Суратул Джасия, Духан, Лукъман, Ахькъаф, дохар, дукха дохар. Вай дешна, хӀинца а доьшур ду вай кхузигахь, Далла дессан дуьйцуш хенахь, хьожур ду вай хӀинца дийца шадерг. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. عين سين قاف. Аьлла, иштта доьшур ду вай хӀара. ХӀинца и даьстина дуьйцуш волча, муха хуьлу хьаьлча, хьожур ду вай, кхузигахь хӀинца дуьйцур ду вай хӀара. Меттигахь хӀара хьа-мим, хӀара кхуза лакхахь санна вай и дийцар дӀаяханчу урокехь, цундела иза юха ца дуьйцу вай. Амма хӀара Ӏайн, син, къоф, хӀара кхо элп ду. Хьажал, хӀара кхо элп метта цкъа хьалха а гойтур ду ас шуна. Вай хьалха мад лазим олуш йолу цхьа аз узуш дешар, ца долуш дуьйцуш йолу элпаш дуьйцу заманчохь дийцар вай. Хьалхара сурат дӀадолалуча хана догӀур ду хӀара элпаш аьлла. Хьажал, хӀара нуни, къофи, соди, Ӏайн, син, лам, каф, мим. ХӀара элпаш ду. ХӀалла дашчохь гулделла уьш. نقص عسلكم бохуш долу оцу бархӀ элпан чохь гулделла уьш. ХӀара элпаш дуй? ХӀара элпаш нагахь санна сураташна хьалха дӀадолалуш дагахь, шайн тӀе цхьа деган и сиз хуьлу цу тӀехула долуш иза. ХӀокху Къуръан тӀехь ма-хиллара и сиз дарий? И хилла хьа вай иша ялх хьарака барамехь хьа доьшур ду. ХӀинца меттигехь хьа ду иша, хьажал, хӀара элпаш ду иша гой, Ӏайн, син, къоф, хӀара кхо а ду кхузигахь. И кхо а оцу бархӀ элпан юкъера дара, кху тӀехь йолуш и сиз ду, и сиз хилар бахьана долуш, и тӀехула йолуш хилла, вай ялх хьарака барамехь узур деза. Хьадеш муха хуьлу аьлча, далахь хӀара Ӏайн, оцу бархӀ элпан юкъера хӀара Ӏайн юкъара долуш ду. ХӀара Ӏайн шен бакъонаш ю, хӀунда ю хьуна аьлча, вай хьуьлла маддул лийн олуш, кӀеда аз узуш дешар бакъонаш юкъера ду иза. ХӀунда аьлча яи, вави дуй, сукун дина долуш соцу заманчохь дагахь, шен хьалха долу элпан тӀе фатхьа долуш дагахь, тӀаккха вай иза я ши хьарака барамехь узу ду, я ди-, я ялх хьарака барамехь узу ду, мегаш ду иза. Мад Ӏариз лиссукун, оцу юкъе юьду иза, и бакъо юй, хӀокхарна юкъера долу иза. Цундела хьайна лаахь, кхузахь муха эр ду, хьажал, Ӏа цхьа элп ду, сукун дина я ду кхузигахь, яи, вави, алифи, кхо элп дара кхо, я, и кхо элп оцу элпан юкъера дагахь, вай иза ялх хьарака барамехь узур ду элира вай иза. Амма кхузигахь юкъара даьккхина, кхузигахь шиъ, я диъ, я ялх а узу мега хьуна. ХӀунда аьлча хьалха фатхьа долу дела цунна, оцу ян. Соцу заманчохь. ХӀинца муха доьшу хӀара? Хьайна лаахь, Ӏайн олахь, хьайна лаахь, Ӏайн аьлла, узу ду хьа жима алсамо, я ялх хьарака барамехь. Ӏайн аьлла, иштта узу ду хьайса. Сукун дина нун ду цу тӀехь син деана, тӀаккха сукун дина нун тӀехь син деачара ихфа къайладоккхуш долчу бакъонийн ду хӀара. Къайладоккхуш долу бакъо ю, и ю и цигахь. Цундела хӀун дан деза? И нунна шадерг къайла ца доккхуш, и гуча ца доккхуш, юкъера барамехь. Ихфа боху, и ду иза. ТӀаккха «ин» аьлла, «Ӏайн» аьлла, нун гуча ца доккху, изхьар санна гуча доккхуш. Я шадерг къайла ца доккху. Цундела «Ӏайн» аьлла, гӀунна яьлла йохьу. Син бохучигахьа, син, хӀара а син ду, хӀара а ялх хьарака барамехь узу деза, хӀара мад лазим хьарфи мухаффаф ду, хӀара къоф а иштта мад лазим хьарфи мухаффаф дайдина, лазим ца узу ца долуш ду хӀара, хӀунда аьлча шен юкъахь я деана, меттигахьа алиф ду, иза алиф ду, ина юкъахь, аз узучу элп ду иза. Син аьлча кхузахь ялх хьарака барамехь узу ду ахь, сукун дина нун ду, цу тӀехь къоф деана, хӀара а ихфа ду. ТӀаккха кхузахь гӀунна ял еза кхин. Ялх хьарака барамехь узу ду ахь, гӀунна ял ю ахь. Син аьлла гӀунна ял еш, къоф тӀе дехьа волу ахь. Къоф аьлла, иштта ялх хьарака барамехь узу ду. Иза иштта деш, иштта хир ду иза. Иза шуна хиъча дика ду. Аллах Дала тавфикъ лойла. والحمد لله رب العالمين.